Аллагь Таалади ички хъвазвайбур ва гьи кардал куьмекзавайбур вири лянетнава, яни рагьметдикай атӀузва. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Лугьузва Анас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخمر عشرة. Аллагьдин Расулди ичкида 10 кас лянетнава: عاصرها ومعتصرها وشاربها وحاملها والمحمولة إليه وساقيها وبائعها وآكل ثمنها والمشتري لها والمشتراة له. Ички гьазурзавайди вичиз ва я масадаз, ва и кар вичиз я масадаз тӀалабзавайди, ам хъвазвайди, ва ам гъизвайди суфрадал ва куьмекзавайди, ва гъун тӀалабзавайди ва хъун патал цазвайди, маса гузвайди ва гьадан пул незвайди, маса къачузвайди вичиз ва маса къачузвайди масадаз. И гьадис имам Агьмад, Тирмизи, Абу Давуд, Ибн Мажади риваятнава. Ва и гьадисда атанвай ички, яни хамр, вуч я лагьайтӀа, яни акьул кӀевзавай, пиянарзавай вуч хьайитӀани. Яни хъвазвай, незвай, чӀугвазвай, бедендиз язавай вуч хьайитӀани. Пара ва тӀимил вири гьарам я, акьул кӀевзавай. Фикир це Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гафариз: ما أسكر كثيره فقليله حرام. Адакай пара ишлемишурла ва яки пара хъвайла пиянарзаватӀа, адан тӀимилни гьарам я. Тирмизиди риваятнава. Ва Абу Давуда риваятнава гьадис, лугьузва хьи: كل ما أسكر حرام. Гьар са пиянарзавай, гьар са шей гьарам я. Ва ички хъвазвайди Аллагьди лянет ийизва лагьайла, яни Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀузва, ва дуьнья ва ахиратдин хийирдикай магьрумарзава Аллагьди سبحانه وتعالى. Ва ахиратдани Аллагь Таалади жегьеннемдин азаб гузва, ва магьрумарзава женнетдин чехирдикай. Женнетда хъвадай чехир авайди я Къуръанда атайвал, яни пиянар тийизвай, кьил тӀар тийизвай, амма хъвадайбуруз анжах леззет гузвай. Яни и дуьньяда гьарам кьил тӀарзавай, пиянарзавай и чехир хъвазвайда, Аллагьдиз аси хьана, женнетда гьа леззет гузвай чехирдикай магьрумарзава. Ва жегьеннемдин пис шейэр гузва адаз, Аллагьди вичи хуьрай. Ва са шакни авач, кьведни сад я хъвазвайдини ва хъун тийизвайди. Гьа суфрадал санал ацукьна, гьа мехъер я иштирак ийиз, гьанал куьмек ийиз ва къуьркъвез, диндикай зарафатарзавай инсанрихъ галаз ацукьиз, къарагъиз. Ва Ан-Ниса сурадин 140 лагьай аятда лагьайвал Аллагь سبحانه وتعالىди: гьабур сад я. Гьабур сад я. Ва са шакни авач, ихьтин мехъерик иштирак авун гьарам я, ва чи девирда ийизвай мехъерик, яни ана гьарам кӀвалахар пара ава. Гьам ички ава, ва гьам папар, итимар акахьнава, ва гьам музыка ава, ва гьам гьижаб алач, авратар аквазва. Ва чпин кӀвалин къене итимриз безетмишна кӀанзавай чкадал ибуру халкьдиз къалурун патал безетмишна, аяр, итирар, хъсан пекер алукӀна ва кьуьлерзава. Жамаат вири килигзава. Ва са шакни авач, яни иниз фенвай инсан гьа гьабурукай я ва куьмекзавайди. Са шакни авач, гьабур вири сад я. Яни мусурмандивай фена, икӀ ийимир, яни къадагъа авуна, инкар авуна, акъвазарна, ихьтин кӀвалах жезваз хьайитӀа физва, тахьайтӀа физвач. Я гьан къуз, я пакагьан къуз, я гьадалай виликни. Лугьун мумкин я, бес мукьвавилин алакъаяр кьатӀ жезва эхир, адаз и кардал куьмек тавурла, иштирак тавурла, бес вуч ийин? Жаваб: гьадаз и кардал куьмекна, алемрин Рабби тир Аллагьдихъ галаз бес алакъаяр кьатӀ ийида, лянетдик акатзава. Ва парабур чи арада, яни гьакӀа музыкаяр ягъиз, ичкияр гуз, гьабур гьа крара амайди, бязи инсанри гьабуруз гьакӀ куьмек ийизвайвиляй. Эгер гьабуруз акуна, яни халис рикӀив Аллагьдикай кичӀе хьана вун яргъал яз хьайитӀа, гьабуру ваз аксина гьуьрмет ийидайди. Ва вахт къведа, إن شاء الله, гьабурни диндал мягькем жедайди, إن شاء الله. Имам Агьмад ва Тирмизи риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: чехир хъванвай инсандин капӀ 40 къуз Аллагьди кьабулзавач. Ахпа эгер тоба авуртӀа, Аллагь Таалади гъил къачузва. Мад хъваназ хьуй, мад 40 къуз кьабулзавач. Мад эгер тоба авуртӀа, гена Аллагь Таалади, регьимлу тир Аллагь Таалади гъил къачузва. Эгер мад хъваназ хьуй, мад гьакӀа, ахпа Аллагь Таалади тоба кьабулзавач ва адаз хабалдин вацӀикай гузва. Пайгъамбардивай صلى الله عليه وسلم асгьабри хабар кьурла, хабалдин вацӀ вуч я, я رسول الله, лагьайла, лагьана, яни жегьеннем агьлидин иринрин вацӀ я, гьадакай гузва, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Къуръандикай ва гьадисрикай хабар авачир са инсанди лугьун мумкин я, яни вацра са 50 грамм, яни чехир я гьаналда, адакай вуч зиян ава хьи? Жаваб, яни вацра 50 грамм яда, яни культурнабур гьинай гъин, абур тӀимил я эхир, амма дуьньяда миллиардрал инсанди, яни гьихьтин шумуд миллион инсан рекьизва, гьикьван инсанар эзиятда ава, гьикьван хизанар чкӀанва, гьикьван папар, аялри эзият чӀугвазва и месэлайрикай. Килигма, гьакила Аллагь Таалади лянет авунва, гьарамарнава, идан зиянар артух я гьа, пара я. Алакъери икьван, яни гьалал, хъсан, хуш тир хъвадай затӀар ава дуьньяда. Атана-атана гьи Аллагь Таалади хъумир лагьанвайди хъвадан бес, а? Аллагьдикай кичӀе хьухь. Аллагьдикай кичӀе хьухь, тоба ая. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.